Oda dibuha, praga balbal deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Madal pa batarang ya na pulung ni Mauri, mala deka ta habaya. Ale Ama, ta dal ngara ni Mauri Hukaritu, mapamalangu gina ngara mu bampawa gama ta lara murukuma. Lali raha meya na pa ai pa namu ngumu. Yaga ma bama buhang yala parangu ya na pulung ngumu. Tulu gama kama pahalaku ya ta murukuma. Amin. Oda dibuha, na pulung na parang da tarahna ya wal na ta renungan wasiya. Na judul na Kanyuru walung le Mauri. Na pa ita da ta Mazmur 111, bajar 5, na mamina na linguna. Na wonya kanyuru na tau na ma madauta nya Mauri. Oda dibuha, ainya na jajaring restoran na ngara na Chick-fil-A, na papakidi na Truett Cathy. Mana wulak ya na usaha na, na bisnis na, toni makine duna na tokong na, na restoran na ta la'migu. Lumpa tarahna ya, Cathy duna ya, dana mula, dana pula manya na la'migu. Na papangada ni Cathy, na la'migu rahi ne ba pajang, walung ta parama, ya garah yala ne ba habayang ta gereja. Watu harani balik duna, rihi manua tuna ya, na pareta ni Mauri. Na namu ya na la'migu, na Sabat, na pakahina Mauri, duma na toharan, bana ibada, bana habayang. Cathy duna ya dan pangada mana, bana kurang na pakolna, ngera na bana toni ya na tokong. Tagarih manua tuna ya Mauri, na penya na kanyuru duna wal na le Mauri. Na pulung na parang da tarahna ya, oda dibuha, na pataka yalanya na ngera ni pemasmur. Pan pani yala ya, na lima langu na le Mauri. Na pangada wainya, gahamanai na Mauri na ma lalabur ya na pa ai, na pa namung na ta murukuna. Na haila na, na lima langu ni pemasmur, pana lodu ngera na, na parama ni Mauri ta murukuna. Mauri na pa ai, na pa namungu, na manamu ya na pajajung na, lodu palupangu. Mauri na mawong kanyuru ta tau ma manua tunya Mauri. Na makaradak le Mauri. Na tau na manua tunya Mauri, na kolinya na kanyuru. Na kolinya na auhu raka. Oda dibuha, na pulung ya na pataka yala duta. Kapik namu ya na kanyuru wal na le Mauri. Da karna na makang mada, na cani da, na peng da, watu kolung. Taka na pa namu, na pa ayung ni Mauri. Yeya na mawoda kanyuru. Taka na dang na tau na madama tau nya wili na, na papareta ni Mauri. Na mapahalaku ya na majala, duma na kakoluwaing bawin. Na dang na mabulanya na pa namu ni Mauri ta murukuna. Ngera kane ka bana tomanya na kurang yapu ta lara murukuna. Mula na nau mala dekata na bali ya Mauri na marada pawada, na mawode na kanyuru. Mata manua tunya Mauri ta murukuda. Amin. Mala dekata habaya. O Mauri, rangu meka na pulungumu, na mapanamu gama ka mapek manua tugu aw Mauri. Aw dawa bali ya na maputa ruya na murukuma. Aw bali pa mawo game na kanyuru ta murukuma. Da na makang manyiya mamaki, ta ka makang mo aw Mauri, ni matome ya na lana ya, ta ka wali na bolu dabana, na mainya ta murukuma. Mula mo aw Mauri. Amin. Ol dan buha, de naw na kena pulung na parang da tarahna ya, namu ya kata like, subscribe, kata pari ya ta ol dan.